Próxima parada, Martínez Soria. Próxima parada, La Chimenea. Próxima parada, Plaza del Pilar, Murallas. Próxima parada, César Augusto.